Maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa live streaming Ajénsia Tatoli IP nian. Ba edisaun ohin ita sei ko'alia kona-ba haburas relasaun saudavel parseiru íntimu. Ne'ebé daudaun ne'e marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli Farol Dili, Project Facilitator Estrela Mais Timor-Leste, alin ka señór Adriano Ximenes. Bem-vindo ba Ita-Boot. Obrigado. Aleinde project facilitator husi Estrela Mais nian, marka mós prezensa husi joven na'in-rua, hanesan partisipantes projetu nian. Maka alin Lourdes da Costa, bem-vindo ba Ita-Boot. No mós alin Januário Crae Martins, bem-vindo, no loron di'ak ba Ita-Boot. Obrigado. Hanesan ita hotu hatene katak atu garante seguransa ba ema nia relasaun íntimu, hanesan parseiru ne'ebé di'ak, nune'e bele prevene an husi moras sira. Husi Estrela Mais Timor-Leste daudaun ne'e implementa hela programa Nenamu. Tanba ne'e koordenadór, project facilitator, maun Adriano Ximenes bele esplika uitoan sobre implementasaun programa Nenamu ne'ebé oras ne'e la'o iha Timor-Leste. Ya. Di'ak, obrigado. Nenamu signifika katak neon mai mudansa. Entaun, bainhira atu mudansa ne'e, inísiu husi ita. No agora daudaun mak sei implementa husi organizasaun Estrela Plus. Ne'ebé mak agora implementa atividade Nenamu. Atividade Nenamu ne'e foku liu ba oinsá mak atu halo prevensaun violénsia kontra feto. Inklui mós atu redús estigma no diskriminasaun sira ba iha seksualidade ema ida nian, inklui ba iha ema ne'ebé mak sofre moras HIV mós, i atu promove relasaun ne'ebé mak saudavel ba iha parseiru íntimu sira, tantu feen no la'en sira, ou namoradu namorada sira, inklui foin-sa'e sira. Entaun, liuhusi Nenamu ne'e mak ita hakbesik an ba komunidade sira no kria diskusaun ne'ebé mak intensivu ba komunidade sira. Entaun, ita diskute sesaun lubuk ida, ita ko'alia kona-ba komunikasaun di'ak ka komunikasaun efetivu ka asertivu, oinsá mak ita komunika ida ne'ebé mak bele buka solusaun ba konflitu ida. I ita mós ko'alia kona-ba benefísiu husi suporta malu ka fahe kbiit ne'ebé mak iguál. Ita mós ko'alia kona-ba fahe kbiit iguál, inklui ko'alia kona-ba respeitu ema ida nia direitu. Ita ko'alia kona-ba asuntu sira, oinsá mak atu garante relasaun ne'ebé di'ak iha parseiru íntimu sira, ita presiza atu fahe kbiit ne'ebé iguál, ka kbiit ne'ebé ita konsidera sai pozitivu, no suporta malu, oinsá mak atu halo atividade iha uma laran. Tantu bainhira atividade iha uma laran, ou ba karreira profisionál nian. Entaun, parseiru íntimu sira presiza atu suporta malu iha kualkér atividade saida mak sei atu halo. Entaun, programa ne'e la'ós fokus de'it ba prevensaun moras, hanesan moras ne'ebé hada'et, maibé programa ne'e inklui mós programa prevensaun konflitu iha laran hotu. Sin. Liuliu ba prevensaun violénsia sobre feto, sin. Sin. Entaun, hanesan ita dehan katak, entaun, nia mai ho sesaun ne'ebé mak multidisiplinár, sesaun ne'ebé mak lubuk buat ida. Entaun, kada bainhira ita hakbesik an komunidade sira, ita diskusaun kona-ba relasaun ne'ebé saudavel, ita liuhusi prosesu sira ne'ebé mak lori ema ba reflete uluk ema nia an lai. Entaun, iha sesaun sira husi baze, ita ko'alia kona-ba liga ema nia sentimentu sira, oinsá mak ema halo reflete ba sentimentu sira, bainhira ita atu halo asaun ida ne'ebé mak ne'e, ema ne'e sente oinsá. Ita lori ema ne'e ba reflete nia hahalok sira, liuhusi reflete hahalok ida ne'e mak ita mós fiar katak nia sei lori ita-nia belun partisipante sira ba atinje ka komunidade sira ba atinje relasaun ne'ebé mak saudavel. Entaun, atividade Nenamu mak hakbesik an ba ema, halo aprosimasaun ba ema ne'e ho sesaun lubun, no mós holístiku. Ne'ebé mak akumula komunidade jeralmente, inklui mós grupu amá sira, apá sira, no mós joven feto sira, no mós joven mane sira. Inklui ita halo mós ba iha ita-nia autoridade lokál sira. Alin Lourdes, oinsá Ita-Boot nia haree kona programa Nenamu no wainhira Ita-Boot nia envolvimentu iha programa Nenamu rasik ne'ebé implementa husi Estrela Mais ne'e? Di'ak. Di'ak, tuir ha'u-nia haree ba iha atividade Nenamu nian, hanesan partisipante, ha'u sente kontente bainhira ha'u inklui an iha atividade refere. Tanba atividade refere maka sempre refleta ba iha situasaun moris ne'ebé mak ita hasoru loroloron iha ita-nia moris. Aleinde ida-ne'e, ami mós aprende kona-ba kbiit, prevensaun violénsia hasoru feto no oinsá atu pratika relasaun ne'ebé saudavel iha parseiru íntimu sira hanesan ema kazál sira, namoradu ou namorada sira. Ida-ne'e. Oinsá ho maun Januário? Di'ak, obrigadu. I ha'u-nia bondia ba telespetadores no rona-na'in sira ne'ebé mak daudaun sintoniza hela iha live streaming ida-ne'e. Di'ak, ha'u sente orgullu loos, kontente, ho sentimentu ne'ebé maka ita sente katak saudavel, ba iha hanesan partisipante ba Nenamu nian. Katak atividade ida Nenamu nian, ne'ebé mak sira implementa iha programa sira hanesan ami tuir, formasaun sira. Sente katak ida-ne'e mudansa ida ne'ebé maka di'ak, la hanesan atividade sira ne'ebé maka ami envolve ba. Tanba atividade ida Nenamu, nia katak halo mudansa ida ne'ebé maka ba iha prevensaun, iha violénsia kontra feto, iha prevensaun mós ba iha ita-nia saúde reprodutivu sira. No mós ami aprende kona-ba oinsá atu jere ita-nia emosaun, jere ita-nia sentimentu ne'ebé maka ita halo. Katak ita pratika kbiit ida pozitivu para atu labele iha violénsia ne'ebé maka hasoru feto. Hanesan projetu fasilitadór ba projetu ne'e. Oinsá ita-boot nia haree bainhira ita-boot sira implementa programa ne'e iha terrenu ne'e. Tanba programa ne'e ko'alia kona-ba relasaun saudavel no relasaun íntimu la sala. Oinsá ita-boot sira hakbesik an ba ema sira kazál ne'e normál. Ba ema sira joven, oinsá, maneira saida maka ita-boot sira baibain uza, nune'e bele konvense joven sira atu komprende matéria ne'ebé ita-boot sira lori, bainhira ita-boot sira halo formasaun ka halo workshop ruma. Di'ak. Ha'u molok atu obrigadu. Ita mak iha, tanba ita-nia atividade ne'e mak ita halo, durasaun ne'e, tempu ne'e bele to'o fulan 3. Entaun maneira ne'ebé mak ita uza mak antes ita atu implementa ita-nia atividade ne'e, ita liuhusi halo koordenasaun ho ita-nia autoridade lokál sira. Iha ka, husi estrutura ne'ebé mak autoridade lokál, tantu husi xefe suku ou postu administradór sira, ita halo koordenasaun, no ita lori ita-nia brosur ne'e, ita lori brosur Nenamu ne'e ita distribui ba komunidade sira. Tantu foin-sa'e sira, hodi sé mak interese, entaun bele hola parte kursu ne'e. No ita-nia maneira mak ne'e entaun bainhira sira rona ba, karik iha ita-nia brosur ne'e mak ita esplika ona kona-ba benefísiu sira husi hola parte iha ita-nia atividade Nenamu. Ita ko'alia kona-ba, katak ita bainhira hola parte iha atividade Nenamu, ita sei diskusaun kona-ba tópiku sira hanesan relasaun saudavel, oinsá mak atu dezenvolve mós ho ita-nia komunidade sira-nia abilidade ka skill, liga ba iha oinsá mak atu fa'an, ita-nia maun Jamar dehan, atu jere sira-nia emosaun, hodi kontribui ba relasaun ne'ebé mak saudavel. Entaun, bainhira sira haree ida-ne'e, depois ita dehan katak iha data refere, ita sei, se ema atu rejistu, atu bainhira ema rejistu, sira vontade diretamente ami dehan nian, hakat atu rejistu. Entaun maneira ne'ebé mak ita halo mak distribui brosur ba iha ita-nia komunidade sira. Tanba sai ba ita-nia, hanesan ezemplu, karik ita ba iha Maia Farol karik, entaun ita lori brosur ne'e, ita aloka ba iha komunidade hotu-hotu, halo koordenasaun aloka hotu-hotu. Sé mak interese, bele mai rejistu, depois hola parte iha ita-nia atividade Nenamu. Mais ou menos to'o oras ne'e, fatin hira maka ita-boot sira kobre ona no sai hanesan benefisiáriu ba programa Nenamu ne'e. Iha Dili de'it ou kobre mós munisípiu sira. No bainhira ita-boot sira hakbesik an ba grupu komunidade ka joven lideransa komunitária sira, ita-boot sira-nia esplikasaun kona-ba, por ezemplu, hanesan relasaun saudavel, saúde reprodutiva, oinsá sira-nia koñesimentu ka abilidade kona-ba matéria sira ne'ebé ita-boot sira fó, ne'e? Oke, di'ak. Hanesan, primeiru, ita liga ba iha ita halo ona iha fatin ne'e, fatin ne'ebé mak ita implementa ita-nia atividade Nenamu, mak iha Bidau Santana, ne'e iha munisípiu Dili nian, no depois para ne'e ita kontinua fali iha Sabuli, Metinaru, no fora husi munisípiu Dili ne'e mak ita foin hahú husi Ulmera, Likisá. Ne'e ita foin remata iha fulan Agustus karik la sala. Ita remata iha fulan Agustus nian. Tinan ida-ne'e. Ya. Entaun, ba hanesan ohin, ita atu, buat ne'ebé mak ita halo, sempre halo koordenasaun ho ita-nia autoridade lokál sira, no mós ita ko'alia kona-ba oinsá mak atu halo relasaun ne'ebé saudavel, no mós liga ho saúde reprodutiva, atu dala ruma buat sira hanesan, maske sira rona ona, antes rona ona, maibé sira rona klaru kona-ba saúde reprodutiva ne'e, kle'an ne'e, oinsá. Oinsá. Entaun sira rona klaru. Entaun liuhusi fali, depois, karik orsida mak hanoin katak atu hanesan ne'e, diga, ita-nia atividade la'o, ita mós fó treinamentu ne'ebé hanesan, ho ita-nia autoridade lokál sira. Entaun, atu lori sira mós koñesimentu kona-ba tópiku sira-ne'e. Oinsá mak atu bele asegura ita-nia an, atu nune'e bele kuidadu ita-nia an hodi saudavel, mantein saudavel nafatin. I oinsá mós atu bele asegura ita-nia an, ka asegura ita ho ita-nia parseiru sira, hodi kontribui ba relasaun ne'ebé saudavel, atu nune'e fó benefísiu mós ba ita-nia oan sira iha uma laran, atu sira bele moris kontente no armonia iha laran. Alin Lourdes, hanesan ohin dehan, ita-boot nia partisipasaun iha programa NeNaMu ne'e di'ak tebes, atu tulun ita-boot oinsá atu jere ka atu hatene ita-nia situasaun. Mais ou menus, depois de ita-boot aprende ne'e, matéria saida maka interesante liu? Interesante liuliu, iha ne'ebá iha tópiku lubuk ida, saúde reprodutiva, iha relasaun saudavel. Mais ou menus, depois de ita-boot partisipa ne'e, ita-boot nia koñesimentu ne'e oinsá? Di'ak, iha atividade NeNaMu, iha ne'ebá lisaun ne'ebé mak interesante tebes mai ha'u maka, iha ne'ebá ami aprende kona-ba kbiit. Iha ne'ebá kbiit iha tipu haat, hanesan kbiit an rasik, kbiit tau hamutuk, kbiit negativu ka kbiit pozitivu, iha tipu haat. No iha ne'ebá, iha tipu haat ne'e, dala barak ema ida atu identifika nia abilidade ba iha tipu ne'e. No oinsá nia bele pratika kbiit ne'e ho pozitivu. Tanba iha NeNaMu ami mós aprende kona-ba prevensaun violénsia hasoru feto. Entaun, ita hatene bainhira violénsia kontra feto ne'e akontese, bainhira ema ida uza nia kbiit negativu ne'e hodi kontrola ema seluk, ho intensaun katak atu domina no kontrola ema refere. Além de ida-ne'e, ami mós aprende kona-ba konsekuénsia husi violénsia. Bainhira ema ida halo aktu violentu ba ema seluk, ne'e nia konsekuénsia la'ós de'it ba vítima, maibé ba mós suspeitu no mós ba iha ema sira ne'ebé mak besik liu vítima no suspeitu. Iha, husi ne'e, ha'u sente hanesan hasa'e ha'u-nia koñesimentu, bainhira refleta fali ha'u atu nune'e labele hanesan pratika tan violentu ba ema seluk, tanba ida-ne'e ladún di'ak, tantu ho violénsia kualkér aktus, tanba iha ne'ebá mós ami aprende kona-ba violénsia iha tipu haat, hanesan violénsia fíziku, violénsia psikolójiku, violénsia seksuál no violénsia ekonómiku. Ida-ne'e mós iha. Ita-boot envolve iha programa NeNaMu ne'e, mais ou menus, kleur uitoan ona, foin? Di'ak, ha'u inklina an iha programa atividade NeNaMu ne'e, foin lalais iha intensivu ba iha pesoál saúde ninian. Entaun hahú durante semana rua ho balu, ida-ne'e mak ha'u aprende kona-ba iha programa NeNaMu ka dehan katak Neon Na'in ba Mudansa. Oinsá ho maun Januário? Di'ak. Depois de partisipa iha programa NeNaMu ne'e, ita-boot nia koñesimentu liga ho matéria sira ne'ebé hanesan fasilitadór ohin dehan ne'e, liuliu ba prevensaun, relasaun saudavel, no mós relasaun íntimu. Oinsá ita-boot nia koñesimentu kona-ba matéria sira-ne'e? No depois de ita-boot nia aprende kona, partisipa kona-ba programa ida-ne'e, asaun saida maka ita-boot, mezmu la boot, maibé prátika saida maka ita-boot halo iha sosiedade nia leet, nune'e bele halo prevensaun ba problema sira hanesan violénsia hasoru feto, no mós prevensaun ba moras sira ne'ebé ohin temi iha programa NeNaMu ne'e. Di'ak, hanesan partisipante ba NeNaMu nian, matéria ne'ebé mak ami hetan husi ami-nia fasilitadór sira maka ida komunikasaun ida saudavel, komunikasaun ida asertivu, no mós iha prevensaun ba iha violénsia kontra feto, no mós ba iha saúde reprodutivu nian. Iha komunikasaun ida ne'ebé maka asertivu, ka komunikasaun ida ne'ebé di'ak, maka entre parseiru íntimu ho ninia parseiru. Wainhira hala'o relasaun ida, maka tenke iha komunikasaun ida ne'ebé maka di'ak. Se bainhira komunikasaun la di'ak, maka ita sei la bele garante katak relasaun ida saudavel. Tanba entre parseiru na'in-rua tenke iha fahe kbiit ida hanesan, tenke iha balansu. Atu nune'e sira bele hetan direitu ida hanesan. Tanba dala barak ema dehan katak feto ne'e maka direitu ne'ebé maka ladún, kompara ho mane. Entaun, ita tenke halo balansu ida di'ak entre parseiru, atu nune'e ita bele garante katak relasaun ida saudavel iha família íntimu nia laran. No iha, kona-ba prevensaun violénsia, dala barak iha ita-nia rai Timor-Leste, violénsia ida kontra feto ne'e númeru ne'ebé aas loos. Entaun, oinsá mak ita bele prevene violénsia ida-ne'e atu nune'e ita labele halo ita-nia feton sira atu sai vítima, maka ita tenke kontrola ita-nia emosaun, ita tenke pratika kbiit ida pozitivu. Dala barak violénsia ne'e mosu tanba mai husi kbiit ida ne'ebé maka negativu. Mane sira sempre uza sira-nia kontrolu atu kontrola feto, tanba sira uza sira-nia kbiit ida negativu. Entaun, ita tenke hakarak prevene violénsia, maka ita tenke pratika kbiit ida pozitivu iha ita-nia moris. No asaun ka buat ne'ebé maka ha'u hetan husi NeNaMu, maka iha ha'u-nia relasaun ka ha'u-nia namorada, ha'u-nia parseira. Ha'u-nia, sira ne'ebé maka daudaun nonton live streaming, sira hatene muito bem. Bele asiste ha'u-nia TikTok, Facebook, WhatsApp. Tanba iha ha'u envolve iha atividade NeNaMu, ha'u sempre aplika ba iha ha'u-nia parseira, no mós ba ha'u-nia família sira, oinsá maka hatene respeita, oinsá maka hatene halo balansu entre feto ho mane, ida-ne'e maka ha'u-nia, buat ne'ebé mak ha'u hetan husi NeNaMu, ha'u sempre aplika ba iha ha'u-nia parseira. Tanba ha'u hakarak moris di'ak husi relasaun ida ne'ebé maka saudavel, tenke armonia, ida ne'ebé maka di'ak ba iha futuru. Ha'u hakarak hatene kle'an liután kona-ba, desde ohin ko'alia kona-ba fahe kbiit entre feto ho mane ne'e. Fahe kbiit entre feto ho mane iha relasaun saudavel ne'e, fahe kbiit ida oinsá? Di'ak, bainhira ita fahe kbiit ne'e ka signifika katak bainhira atu halo servisu ruma iha uma laran, por ezemplu, iha uma laran, feto maka halo servisu, bainhira nia fase roupa, nia te'in, mane mós bele, buat ne'ebé maka mane bele halo, bele halo. Por ezemplu, ha'u-nia parseira fase roupa, ha'u tenke te'in. Ha'u-nia parseira te'in, ha'u tenke halo modo. Ida-ne'e maka ita fahe kbiit hanesan entre parseiru íntimu. Entaun ida-ne'e mak ita pratika ida-ne'e, violénsia nunka mais atu mosu iha relasaun ida-ne'e laran. Ne'ebé ita haree ba realidade ne'ebé daudaun ne'e akontese iha Timor, susar atu aplika situasaun sira hanesan ne'e. Mais ou menus esforsu husi Nena Amu nian atu konvense ka atu hanorin ka ita-nia sidadaun, liuliu ita-nia komunidade sira atu banati tuir hanesan ezemplu sira ne'ebé ita-boot sira implementa ita-boot sira-nia programa ne'e, ne'e mais ou menus oinsá? Ya, maioria ne'ebé mak ita halo mak agora daudaun hanesan ita esforsu hela. Ita esforsu hela hodi halo aproximasaun ba komunidade sira, atu fó formasaun ba sira. Atu fó formasaun sira, atu nune'e sira bele iha komprensaun no konxiente kona-ba benefísiu sira husi ita suporta malu iha família nia laran. Entaun, buat ne'ebé mak ita halo, hanesan ohin ita dehan ona katak nafatin ita besik an ba komunidade sira, kontinua fó informasaun sira, atu nune'e sira mós bele kore sira-nia an ne'e husi norma sira ne'ebé mak la fó benefísiu. Tanba hanesan ohin maun dehan katak, oh, ita haree ba realidade mak dala barak ne'e ida-ne'e susar akontese. Sin. Tanba ida-ne'e tanba buat ne'ebé mak hatuur kedas husi tempu pasadu kedas, dehan katak mane sira mak labele atu halo servisu uma laran nian. Maibé husi Nena Amu atu dehan lae ba ida-ne'e. Katak servisu uma laran, ema hotu-hotu presiza atu kontribui. Se ita hanoin katak servisu uma laran mak feto de'it, ne'e hanesan ita kria barreira ba feto sira atu asesu ba karreira profisionál. Entaun, ita dehan katak fahe kbiit igual, hanesan maun Zamar dehan ona, fahe kbiit igual ne'e signifika katak sempre suporta malu iha kualkér atividade. Atividade saida mak. Atividade saida de'it. Tantu atividade doméstika, feto mane, bele hotu, la signifika katak ha'u fase bikan ne'e, ha'u muda ona ha'u-nia jéneru. Lae. Hanesan feto. Lae. Entaun, ne'ebé dala barak ita-nia kultura maka. Ya, entaun kultura sira-ne'e mak sai hela barreira ba ema atu halo ida-ne'e. Dala barak ema balu hakarak atu halo, maibé moe wainhira ema seluk atu haree. Entaun, ema husi Nena Amu atu dehan katak lalika hanoin atu responde ba ema seluk nia hakarak. Maibé hanoin, oinsá mak ó kria hanoin rasik atu responde ba moris relasaun ida ne'ebé mak saudavel no kontente iha laran. Bainhira ita-nia parseira ida mak nia, hanesan maun Zamar dehan, no mana Dense dehan, nia só fase hela bikan mak ita bá suporta nia atu dasa uma laran, halo nia sente katak kmaan liután. Hanesan mós bainhira ita bá iha, nia karik nia mak bá karreira profisionál, nia mai mak ita suporta nia, prepara bee manas ruma ba nia, sente kmaan. Entaun bainhira ita mane hanesan, karik bainhira ita bá servisu, mai mak hotu-hotu prepara, entaun mós ita sente kontente. Entaun bainhira suporta malu ne'e, hanesan lori hamnasa furak ne'e mai ita hela de'it. Tanba ne'e mak ita halo mak lori ba, ita lori ita-nia partisipante sira, atu refleta ba sira-nia moris, refleta ba sira-nia hahalok sira moris loroloron nian, kona-ba oinsá atu tetu ida ne'ebé mak benefísiu liu mai ita. Ha'u ajuda malu ho ha'u-nia parseira ne'e, benefísiu mai ha'u, iha. Bainhira ha'u abandona de'it ne'e, ita triste liután, bainhira nia kondisaun moras hela, bele tenke halo ida-ne'e. Obriga, obriga ne'e tenke, tenke halo ida-ne'e. Triste, moras. Ita presiza atu dehan katak halakon de'it ita-nia gostu. Konsiénsia, iya, konsiénsia mak tenke iha. Iya. Konsiente iha no reflete ona, halakon de'it ita-nia gostu katak servisu ne'e ita bele halo, atu nune'e bele sente kmaan ba ita-nia parseira, no mós mai ita, inklui mós ita-nia oan sira, benefísiu ba ita-nia oan sira. Nia benefísiu mós ba ita-nia oan sira tanba ami rua bele pratika vida fali. Ko'alia kona-ba hanesan kultura maka sai hanesan barreira atu mane sira bele implementa tuir saida maka ita ko'alia ne'e. Mais ou menus ba oin, Estrela Mais karik presiza halo edukasaun sívika ruma. Karik presiza habelar liután programa ne'e namu ne'e, nune'e bele komunidade, karik ita-nia populasaun sira bele iha koñesimentu ka abilidade kona-ba oinsá atu fahe kbiit hanesan, nune'e bele halo prevensaun ba violénsia doméstika ka violénsia hasoru feto ne'e. Ya. Obrigadu. Kultura ne'e refere ba toman ida. Toman ida ne'ebé mak ema kria tiha ona. Ema kria kedas ona husi tempu laran kontinuasaun mai to'o agora. Entaun edukasaun ne'ebé mak ita halo mak hanesan ohin ha'u ko'alia ona. Buat ne'ebé mak ita halo, ita esforsu nafatin atu hakbesik an ba komunidade sira, halo aprosimasaun hodi envolve sira iha diskusaun nian. Entaun diskusaun kona-ba saida, diskusaun kona-ba benefísiu sira. Diskusaun kona-ba benefísiu sira. Benefísiu husi moris saudavel, benefísiu husi komunikasaun ne'ebé mak di'ak, hanesan ohin maun Zamar mana dehan saida, benefísiu husi fahe kbiit iguál ka mantein prátika kbiit pozitivu. Entaun kbiit pozitivu ne'e hanesan saida, suporta malu, tulun malu, respeitu malu, no sempre halo diskusaun hamutuk hodi foti desizaun ida ne'ebé mak di'ak ba relasaun nia laran. Entaun nafatin depende ba ema, maibé ita espera mak katak liuhusi atividade ida-ne'e, ita fiar katak ema ne'e sei refleta ba nia hahalok moris loroloron nian. Atu nune'e bele kria mudansa ida ne'ebé mak di'ak ba iha nia relasaun, tantu individuál, no mós ba nia parseira, inklui ba iha nia komunidade sira hotu. Entaun relasaun ne'ebé mak di'ak pratika iha parseira íntimu sira-ne'e, nia mós bele fó afeta ba iha ambiente ida ne'ebé mak saudavel. Kontribui mós relasaun ne'ebé mak saudavel. Mana Lourdes, depois de ita-boot partisipa iha programa ne'e namu ne'e, ita-boot aprende barak. Depois ita bá, karik, depois de ita-boot aprende ne'e, ita-boot bá iha ita-boot nia bairru ka iha sosiedade ne'ebé ita-boot hela bá ne'e, karik ita-boot halo prátika ka implementa matéria sira ne'ebé iha ne'e. No maneira saida mak ita-boot uza bainhira ita-boot hasoru ema ho nivel edukasaun ne'ebé la hanesan ne'e? Di'ak, iha ne'ebá, buat, lisaun ne'ebé mak ha'u aprende husi ne'e namu, ba iha sosiedade, ha'u seidauk bele fahe formasaun refere. Entaun, ba iha ema ne'ebé mak ha'u besik liu hanesan família no kolega sira liuhusi sesaun sira ne'ebé mak ha'u hetan. Entaun, iha ne'ebá, lisaun ida ne'ebé mak ha'u fahe interesante mai ha'u, ne'e mak hanesan sai rona-na'in ne'ebé mak di'ak, no mós jere ha'u-nia emosaun, i depois iha ne'ebá ami mós aprende kona-ba moras hada'et husi relasaun seksuál, i no mós moras HIV/SIDA. Entaun, iha ne'ebá, ha'u fahe nia konsekuénsia sira, depois ho maneira ne'ebé maka pozitivu, ho komunikasaun ne'ebé mak asertivu. Entaun, hanesan ohin ita dehan katak ba ho ema ne'ebé mak nivel koñesimentu ne'ebé mak nivel la hanesan, la diferensa, hanesan, ne'e quer dizer katak la fasil. La fasil bainhira ita atu fahe ida-ne'e ba ema seluk. Maibé, ho aprosimasaun liuhusi hanesan komunikasaun ne'ebé mak di'ak ita bele fahe ba sira. Por ezemplu, fahe ba sira liuhusi iha ita-nia konversa. Ida tan maka iha moras hada'et husi relasaun seksuál. Bainhira ema ida konta nia esperiénsia ba iha moras refere, entaun ita sai rona-na'in ne'ebé mak di'ak, no labele julga bainhira ita hatene ona ema nia status refere. No labele konta sai ninia status ba ema seluk, bainhira nia na'in la fó nia konsentimentu atu ko'alia sai nia status refere ba ema seluk. Ida-ne'e mak ha'u, maun Januário dehan. Depois de ne'e, nia mós kria hanesan TikTok, iha programa média sosiál, hodi fahe esperiénsia sira ne'ebé iha ne'e. Além de karik iha liuhusi maneira TikTok, ka Facebook, ka média sosiál ne'ebé iha, i ita-boot nia família karik fahe mós esperiénsia ba komunidade ka ema sira ne'ebé ita-boot hela besik. Depois de ita-boot fahe ka, buat sira ne'ebé ita-boot fahe liuhusi TikTok no média sosiál, oinsá ema nia responde, ema nia reasaun liga ho ita-boot nia promosaun sira ne'ebé ita-boot halo ne'e? Di'ak, buat ne'ebé mak hanesan ha'u temi, liuliu ba iha ha'u-nia komunidade ka ha'u-nia viziñu sira, ha'u-nia família. Ka buat ne'ebé ha'u hetan husi ne'e namu, ha'u sempre hato'o ba sira, sempre esplika matéria ne'ebé ha'u hetan. Katak ita tenke aplika buat ida ne'ebé maka di'ak iha ita-nia relasaun, atu nune'e ita labele moris ho violénsia, moris ho problema iha família ida-ne'e nia laran, maka bainhira ita tenke rona malu ne'e importante, ita tenke konsidera malu atu nune'e iha família ida-ne'e nia laran ne'e tenke moris ho harmonia ka haksolok ida ne'ebé maka di'ak. No mós, ami sempre ko'alia ba iha viziñu sira, liuliu iha era ida agora sira dala ruma halimar ho buat ida seks, dala ruma sira la uza prevensaun ne'ebé maka atu jaga sira-nia saúde. Entaun ida-ne'e tenke ko'alia ba sira, bainhira atu halo relasaun karik, tenke uza buat sira ne'ebé prevensaun hanesan kondom, ida-ne'e buat sira ne'ebé hetan husi matéria ne'ebé iha, atu nune'e ita bele jaga ita-nia saúde. Tanba dala ruma ita la uza buat sira-ne'e maka sempre mosu moras ida ne'ebé maka hada'et husi relasaun ka HIV. Entaun ida-ne'e ami sempre aplika ka esplika ba sira, atu nune'e sira bele la'o. No mós sira rona ida-ne'e, tanba atividade ida-ne'e Namu ne'e di'ak, sira mós hakarak loos atu tuir. Entaun, ami espera katak iha tinan oin mai maka atividade la'o nafatin iha ami-nia suku, sira mós envolve hotu iha ne'ebá. Tanba ema barak mós husu hela. No mós, hanesan iha TikTok ka iha ne'e ne'e, ne'ebé maka ha'u sempre update, tanba sempre halo hela de'it. Entaun iha ne'ebá ema sempre suporta. Katak relasaun ida ne'ebé maka di'ak, depende mai husi ita-nia an rasik. Ita tenke kria buat ida ne'ebé maka di'ak, atu nune'e entre ita ho parseira, ka ita-nia hanesan sira ne'ebé mak forma uma-kain, ita la tenke uza ita-nia maneira, ita-nia kbiit ida pozitivu, atu nune'e bele halo ita-nia parseira ne'e kontente hela de'it. No mós parseira mós bele halo ita ne'e kontente hela de'it. Atu nune'e ita bele moris iha relasaun ida saudavel nia laran. Bom, Adriano, ko'alia kona-ba programa ninia implementasaun presiza ninia rezultadu. Depois de ita-boot sira implementa programa ne'e, mais ou menos ninia rezultadu pozitivu ne'e maka to'o oras ne'e saida? No karik ba oin, tanba ita haree katak iha Dili ne'e, iha fatin sira ne'ebé risku ba konflitu ne'e barak, liuliu joven sira ne'ebé, liuliu joven sira ne'ebé oras ne'e balun tanba kestaun problema sosiál, balun la kontinua eskola, dala ruma hamosu konflitu ne'ebé akontese ne'ebé ita la espera. Mais ou menos, karik ba oin ita-boot sira-nia programa ne'e karik sei identifika mós fatin sira ne'ebé durante ne'e karik sai hanesan fatin risku ba konflitu nune'e bele halo prevensaun liuhusi programa Ninamu ne'e. Di'ak. Kona-ba identifikasaun sira liga ho haree ba fatin sira ne'ebé mak risku ka, ne'e ita sei prosesu diskusaun atu anota hela fatin sira ne'ebé mak ita presiza halo intervensaun hodi halo mudansa iha ne'ebá. Entaun, buat ne'ebé mak ita halo mak nafatin hanesan, ita presiza mós atu halo koordenasaun ho ita-nia autoridade lokál sira, molok ba iha ne'ebá, ita presiza atu halo koordenasaun ho ita-nia program manager sira, atu identifika fatin sira. Entaun fatin ne'ebé mak ita anota, ita hanoin katak ita loos ne'e, ita hanoin katak atu iha Dili, tanba ita haree fatin sira semua di'ak, karik liga ba konflitu sira. Maibé iha balu mak ita hatene katak organizasaun barak mós halo organizasaun iha Dili ida-ne'e. Prevensaun konflitu. Ya, konflitu iha Dili. Entaun ita hanoin katak parte ba iha hanesan área sira ne'ebá mak informasaun maske to'o, maibé sei menus hela. Ah, la másimu. Ya, la másimu. Entaun, ita hanoin katak atu lori ba iha ne'ebá, atu nune'e sira mós bele asesu informasaun, hanesan mós kolega sira ne'ebé mak iha sentru ida Dili ne'e. Atu nune'e sira mós bele hatene oinsá atu kria mudansa ida ne'ebé mak di'ak iha relasaun nia laran. iha Dili sai hanesan baze sentru ba informasaun sira. Kona-ba fatin sira, ne'e ita sei prosesu diskusaun nia laran. Hanesan projetu, fasilitadór ba projetu ne'e, hanesan ohin ha'u husu ona ba mana Lourdes no mós maun Januário kona-ba programa ne'ebé ita implementa ne'e ba ema ne'ebé ho nia koñesimentu ne'ebé diferensia. Ya. Maneira saida maka Estrela Mais uza, nune'e bele matéria sira ne'ebé ita-boot sira implementa ne'e, ita-boot sira fó formasaun ka treinamentu sira ne'e, partisipante sira bele komprende di'ak liu kona-ba ita-boot sira-nia matéria ne'e. Di'ak. Obrigadu. Maneira ne'ebé mak husi Estrela Plus halo, liuhusi Ninamu, mak ita sempre valoriza ema nia sentimentu, no mós respeita ema nia ideia sira. Entaun, buat ne'ebé mak sira ko'alia, ita valoriza no respeitu, i ita sai atensaun ne'ebé mak di'ak, no mós ko'alia ho kalma, maneira ne'ebé kalma, bazeia ba ema ida-nia koñesimentu. Entaun, hanesan ita dehan katak bainhira ita tun ba iha komunidade, mak diferente ho pesoál saúde sira. Entaun, ema nia abilidade atu simu buat ne'ebé mak ita fó ne'e diferente. Entaun, bainhira ita tun ba iha komunidade, mak ita mós, buat ne'ebé mak ami anota, maneira ne'ebé mak ami iha, mak ami identifika ema ne'ebé mak presiza ami atu akompaña. Akompaña bainhira iha minutu extra. Entaun bainhira diskusaun jerál, ita kontinua la'o sesaun, maibé bainhira fora husi ne'e ita akompaña nia, hodi husu nia, buat iha parte ida ne'ebé mak nia presiza atu ita diskusaun ho nia pesoál. Atu nia bele mós hapara hanesan kolega sira seluk. Atu husi Ninamu buat ne'ebé mak ita hakarak mak ema hotu-hotu ne'e iha pájina ida. Entaun, maibé la obriga. Maibé ita la obriga. Maibé ita hakarak se ha'u-nia kolega ne'e mak nia hapara ona tópiku ida relasaun saudavel. Se ha'u-nia kolega ne'e mak nia sei sente difikuldade hela. Entaun, ita hakbesik an ba nia, maibé hakbesik an ne'ebé mak ho valoriza nia no respeitu nia. Entaun, ita valoriza no respeitu nia liuhusi ita-nia espresaun sira. Entaun, bainhira nia komunika karik, maske nia komunika mai ne'e mak atu dehan katak ita sempre valoriza nia ideia sira, ita la dehan katak ida-ne'e sala ka loos. Ita sempre fó agradese, tanba ita-boot bele fahe ita-boot nia ideia sira. Entaun nia bele sente katak nia prezensa iha fatin ne'ebé mak nia hola parte ba ne'e, hanesan fatin ne'ebé mak mahon ba nia. Ne'e mak maneira ne'ebé ita halo. Entaun, no karik ohin pergunta sira ohin, asa atu ne'e atu tama fali liga ho rezultadu ne'ebé mak ita halo. Rezultadu ne'ebé mak ita halo, mak Estrela Plus halo, liuhusi atividade Namu. Maka ita nota rezultadu di'ak sira mak liuhusi post-test nian. Ita liuhusi post-test sira ne'e ita bele nota katak rezultadu ne'ebé mak di'ak. Bainhira ita liuhusi pre-test hotu, ita haree ba rezultadu post-test, no mós ita kontinua atu follow up. Follow up liuhusi diskusaun kada fulan 3 ou fulan 6. Hodi haree ba mudansa ne'ebé mak ita halo avaliasaun ba mudansa ne'ebé mak kada ita-nia kolega sira. Grupu ka partisipante sira. Iya. Partisipa ba. Partisipa. Sira-nia mudansa ne'e to'o iha ne'ebé. Entaun, ita la husik sira, ita kontinua atu follow up sira nafatin, atu haree katak mudansa ne'e iha ne'ebé. I sira pratika ona ka, ou iha buat balu ne'ebé mak ita presiza atu suporta tan. Depois de ita-boot sira-nia akompañamentu, no halo avaliasaun, mais ou menus joven sira-nia implementasaun ka sira-nia progresu ne'e iha ida ne'ebé? Liuliu ba prevensaun violénsia hasoru feto, saúde reprodutiva, no mós relasaun saudavel, relasaun íntimu ne'e oinsá? Ya. Sira-nia progresu iha parte ne'ebé? Nah, progresu ne'ebé mak ita hetan liuhusi rezultadu fokus ba iha grupus diskusaun nian. Entaun, bainhira ita kontentus, bainhira ita hetan, ita diskusaun ho sira, sira dehan katak antes ne'e mak sira mak ema, antes ne'e mak ita halo antes, entaun antes sira dehan katak antes ne'e mak sira ema ne'ebé hanesan, maske hatene respeitu, sira hatene respeitu, maibé atu uza respeitu ne'e mak oinsá. Maneira ida atu la'o ba ne'e mak ka? La'o ne'e mak sira sei hanesan dúvida hela. Entaun sira hatene jerál, entaun liuhusi prezensa Namu ne'e, bainhira ita halo diskusaun ne'e, sira dehan katak sira mós bele, bainhira hadeer mai. Entaun buat ne'ebé sira halo, bainhira hadeer mai karik sira presiza atu sira-nia parseiru mak atu hamoos uma laran, maibé sira mós bele hamoos ona. Entaun maske ema nia ibun sira tula nafatin ba sira, sira ignora nafatin, tanba sira hanoin katak ida ema nia ibun ne'e mai ne'e la fó benefísiu mai ha'u ida. Entaun sira lori hanoin ida-ne'e katak ida-ne'e benefísiu mai família, sira kontinua pratika nafatin ida-ne'e, no ignora tiha ema nia liafuan sira. Entaun ne'e ita sente katak rezultadu ne'ebé mak ita hetan di'ak, sira bele kore sira-nia an husi normas negativas sira. Ka normas ne'ebé ita konsidera la di'ak tanba fó fali presaun ba ema seluk. Entaun, husi seluk ida rezultadu di'ak ida ne'ebé mak ita hetan liuhusi esforsu Estrela Plus nian, no mós nia Namu nian mak ita haree katak sira mós bele uza ona, bainhira atu ko'alia liafuan balu ka liafuan ne'ebé mak sira atu ko'alia ba sira-nia kolega seluk ne'e, sira dehan katak bainhira ami atu ko'alia ami-nia kolega seluk ne'e, ami hanoin fali liafuan ne'e, ko'alia hanesan, ko'alia sente, nia sente oinsá. Entaun, sira mós atu konsidera atu hola parte ba ema seluk nia fatin. Entaun, ida-ne'e sente katak susesu ida, tanba sira mós wainhira ko'alia hanesan karik ema sente la di'ak, di'ak liu lalika ko'alia, tanba se wainhira ha'u ko'alia, ema mak sentimentu. Se klaru ke hanesan, se ha'u ko'alia mak sira lori ema ba sentimentu moruk sira. Entaun, di'ak liu ha'u tenke sei troka tiha liafuan ida-ne'e. Entaun, ida-ne'e sente rezultadu ne'e mak ita hetan. Entaun, rezultadu ne'e ba komunidade sira, entaun ita mós rezultadu ba iha pesoál saúde sira mós. Ka ema dehan calon pesoál saúde sira. Entaun, antes ne'e mak iha balu hela loos hotu-hotu, no inklui komunidade sira konsidera katak HIV ne'e mak hanesan, konsidera hanesan tanba dala barak ema lori diskriminasaun, sin, estigma, estigma sira-ne'e, atu halo sira konsidera hanesan buat ne'e hanesan risku loos. Entaun, wainhira sira hola parte ne'e Namu, sira bele konsiente katak HIV ne'e hanesan mós moras sira seluk ne'ebé mak presiza tratamentu. Entaun, wainhira tratamentu ho regulár, ho kumpre buat ne'ebé mak doutór sira dehan, ó bele moris hanesan ema baibain. Nia sei la oho. Moras sira seluk mós hanesan, bainhira ema moras, presiza tratamentu. Se la tratamentu, mak nia sei estraga. Maibé wainhira tratamentu, mak nia sei rekupera ba nia kondisaun saúde. Entaun, nia hanesan moras sira seluk, importante mak hakbesik an ba sentru saúde, no kontinua tratamentu. Entaun, HIV la oho ema. Mana Lourdes, hanesan durante ne'e ita akompaña problema ne'ebé akontese iha ita-nia sosiedade, ka iha Timor-Leste, liuliu kona-ba kestaun abortu, soe bebé, ne'e liga ho saúde reprodutiva, tanba joven dala barak ladún tau sira-nia an, hanesan idade, maibé idade sei ki'ik, maibé hakarak koko buat ne'ebé la merese atu koko. Oinsá ita-boot nia koñesimentu kona-ba saúde reprodutiva wainhira ita-boot hanesan partisipante iha programa Ne'e Namu ne'e? Di'ak, hanesan partisipante iha programa Ne'e Namu, wainhira hetan wainhira feto ida maka isin-rua la ho hakarak. Entaun, iha ami-nia aprende kona-ba sesaun sira ne'ebé mak ami aprende Ne'e Namu. Entaun, iha ne'ebá, ema hotu iha direitu atu asesu ba iha kualkér saida de'it. Entaun, iha ne'ebá, ami aprende kona-ba oinsá atu halo prevensaun ba iha isin-rua ne'ebé mak la ho hakarak. Isin-rua sedu, isin-rua sedu, ou isin-rua ne'ebé mak la planeadu. Entaun, iha ne'ebá, wainhira ne'e ita ko'alia fila fali ba iha sesaun ida naran konsentimentu. Wainhira feto ida ho mane ida hakarak atu pratika halo relasaun seksuál, maibé karik sira rua iha konkordánsia ba malu atu halo relasaun seksuál, entaun ida-ne'e di'ak, maibé wainhira la ho hakarak, ida de'it mak hakarak no ida lakohi, ne'e hanesan ita halo violasaun ba iha feto nia direitu. Dan emosionál. Oinsá ho maun Januário, karik iha esperiénsia ruma ka, ya, hasoru situasaun ruma liga ho hanesan kazu ne'ebé durante ne'e ita akompaña, soe bebé ka isin-rua sedu. Depois de ita-boot partisipa iha programa Ne'e Namu ne'e, oinsá karik ita-boot hakbesik ba joven sira ne'ebé idade ne'ebé sei ki'ik atu fó hanoin ba sira kona-ba saúde reprodutiva ne'e, ou oinsá atu sira bele prevene an, nune'e bele duni lai sira-nia futuru ka oinsá? Kona-ba ne'e, ita haree katak númeru ida-ne'e maka kazu ida soe bebé ne'e, ita haree katak iha Timor-Leste ne'e númeru aas loos. Sempre akontese tinan-tinan, la, tinan ida dala ruma sempre akontese dala barak full. Entaun ida-ne'e dala ruma sira ne'ebé maka tama ona idade da puberdade, ka sira mós hakarak sente buat ida gostu, tanba sira la iha katak planeamentu ida ne'ebé maka di'ak, sira dala ruma menus informasaun sira ne'ebé maka sira hetan, atu ne'e, tanba ne'e maka iha akontese ida isin-rua sedu ka isin-rua la hakarak, tanba dala ruma minoridade sira asesu liu ba iha média, iha pornografia sira. Entaun komesa muda ona sira-nia hanoin. Sira mós hakarak to'o iha faze ida hanesan ne'e. Entaun ikus mai sira halo relasaun ne'ebé maka la ho prevensaun. Entaun ikus maka hetan isin-rua, la iha responsabilidade, ka seidauk prontu, ka seidauk maduru. Simu realidade. Sin, lakohi atu simu realidade, entaun tenke dalan mak ida abortus. Entaun ida-ne'e, ida abortus ne'e, ne'e dala ruma sira hakarak sente gostu de'it ka enjoy de'it, maibé sira la hanoin katak ba futuru ne'e oinsá. Será que ita abortu ne'e, la'ós katak ne'e, ne'e kazu ida ne'ebé maka ita bele dehan katak ita oho ona ema, ne'e ita kontrola direitus umanus. Entaun, ida-ne'e presiza ita halo ida-ne'e, atu nune'e ita bele esplika ba ita-nia joven sira, no mós ba ita-nia alin sira ne'ebé maka hola parte ona ba iha faze da puberdade nian. Atu nune'e sira bele, sira prontu para atu ba iha forma família, sira prontu para atu maduru ba iha sai, maka sira tenke iha halo prevensaun ida-ne'e. Ida-ne'e, ita tenke esplika ba sira, tenke formasaun ba sira, atu nune'e sira bele hadook an husi buat ida-ne'e. Ita memang hotu iha direitu bele asesu ba ida-ne'e, maibé ita tenke haree tuir ita faze por faze. Maun Adriano, programa Estrela Mais ne'e hanesan ko'alia kona-ba saúde reprodutiva. Ita haree risku liu maka labarik sira ho idade ne'ebé sei eskola iha eskola pré-sekundária, sekundária, mais ou menus liuhusi ita-boot nia programa sira-ne'e. Karik ita-boot sira presiza habelar informasaun sira kona-ba saúde reprodutiva sira-ne'e, ne'e ha'u hanoin nia alvu liu tenke ba iha joven sira, liuliu ba sira ne'ebé sei eskola hanesan tuur iha pré-sekundária no sekundária sira-ne'e. Durante ne'e karik saida mak ita-boot sira halo ona liga ho saúde reprodutiva ne'e? Ya. Liga ho saúde reprodutiva, no so maun dehan katak kona-ba kazu ne'e mak ita haree. Entaun dehan katak ida-ne'e la'ós de'it husi Estrela Plus nia servisu, maibé ema hotu-hotu iha servisu, ema hotu-hotu servisu atu kontribui ba ida-ne'e. Entaun, buat memang husi Estrela Plus nian mak kontinua atu fó, atu dehan katak lalika limita ema atu asesu informasaun. Entaun, lalika limita feto, lalika limita mane atu asesu ba informasaun kona-ba saúde reprodutiva nian. Liuliu ho ita-nia isin-lolon. Isin-lolon. Se bainhira ita limita mak risku ba sira, tanba sira la hatene oinsá mak atu prevene. Entaun, husik sira asesu, tantu feto joven, ka foin-sa'e sira, foin-sa'e mane ka feto, ita husik sira atu asesu, atu sira bele koñesimentu uitoan, oinsá maka atu halo relasaun seksuál ne'ebé mak seguru no protejidu. Entaun, liga fali, oinsá maka feto sira soe bebé. Entaun, ne'e mak ohin dehan ona, ita presiza suporta husi família sira, ita presiza suporta husi komunidade sira, ita presiza suporta husi parte hotu-hotu. Tanba ema feto ida ka, nia sei la'o abortus, bainhira nia hetan suporta husi nia inan-aman no nia família sira. Bainhira nia hetan abortus, tanba nia lakon suporta husi família no inan-aman sira. Entaun, ita ko'alia kona-ba saúde reprodutiva, feto sira mós iha desizaun ba atu foti ba saúde, desizaun atu foti sira-nia direitu ba saúde seksuál rasik. Loos mak ne'e. Maibé dala barak ema kestiona feto, maibé la atu kestiona mane. Entaun dehan katak liuhusi inan-aman, entaun dehan katak kompeténsia ida atu halo prevensaun ba iha abandona bebé, ne'ebé mak ita haree. Entaun ne'e kompeténsia ema hotu-hotu nian, atu la tau estigma no diskriminasaun ba iha maluk feto foin-sa'e sira, inklui maluk feto adultu sira. Tanba ema hotu-hotu mak lakohi atu lakon nia bebé karik la hetan julgamentu, dala ruma ita la hatene feto nia, keta halo nia hetan perkosaan ka, nia hetan abuzu seksuál ruma, abuzu seksuál ruma mak halo nia la simu realidade ida-ne'e, i de piór liután mak nia lakon suporta husi família, nia lakon suporta husi ema ne'ebé nia fiar, nia sente katak moris ne'e mamuk, moris ne'e nakukun. Naroman nia iha ne'ebé tan, ikus mai nia hili dalan ida soe bebé. Maibé ikus ne'e fó sala sé, feto nafatin. Maibé ita la hatene katak nia prosesu ne'e mak nia hasoru ne'e moruk loos. Todan. Tan ne'e mak presiza atu, dala barak husi inan-aman atu dehan katak bainhira ita komentáriu ba ema ida. Karik ita-nia komentáriu ne'e pozitivu, ita bele komentáriu. Karik ita-nia komentáriu ne'e mak lori ema ba moruk nafatin, di'ak liu lalika komentáriu no nobre. Bainhira ita-boot sira fó esplikasaun kona-ba saúde reprodutiva ba joven sira, liuliu ba foin-sa'e sira ne'ebé ho idade sei ki'ik ne'e, oinsá sira-nia komprensaun? Sira-nia komprensaun kona-ba sira-nia isin-lolon, nune'e sira bele kuidadu atu labele akontese abortu ka isin-rua sedu no soe bebé ne'ebé oras ne'e daudaun akontese ne'e. Ya. Ne'e, ita ba iha, ita halo foin-sa'e sira, ba foin-sa'e sira, por maneira memang ita halo mak ita dezeña uluk mapamentu isin-lolon nian. Atu sira koñese, ohin dehan, maun dehan ona katak sira presiza koñese sira-nia isin-lolon uluk. Bainhira sira koñese hotu ona mak ita esplika mudansa sira husi isin-lolon ne'e bainhira tama idade puberdade. Entaun sira mós hapara ona katak bainhira tama idade puberdade mak feto ida ne'ebé mak bainhira menstruasaun mai ona, no mane ida ne'ebé mak bainhira ema bolu mimpi basah ka mehi bokon ne'e mai ona, signifika katak mane ne'e mós bele fó ona isin-rua, no feto ne'e mós signifika katak nia tolun ne'e prontu ona atu prodús bebé ida. Entaun, oinsá mak atu asegura sira-nia an husi isin-rua ida ne'ebé mak la planeadu, ka la hakarak, ita presiza atu uza métodu kontrasesaun sira. Ne'e hanesan métodu ida ne'ebé mak prevene isin-rua ne'ebé mak la hakarak, no mós isin-rua sedu, ka bele uza kondom. Tanba atu dehan katak kona-ba liga atividade seksuál nian ne'e mak buat ne'ebé mak ita labele atu hatene. Ne'e pesoál ida nian. Maski ita ko'alia katak labele halo mós, buat ne'e la'o nafatin. Entaun, importante mak sira bele hatene kona-ba maneira prevensaun sira. Oinsá atu prevene sira-nia an husi isin-rua ne'ebé mak sira la hakarak, no mós MHRS ka HIV rasik. Ida-ne'e mak ita hakarak. Entaun, informasaun ba sira, primeiru sira koñese sira-nia isin-lolon. Ne'e primeiru, sira koñese tiha ona, no sira hanoin kona-ba risku sira, karik bainhira la uza kondom, karik bainhira la uza métodu kontrasesaun sira, risku sira ba sira saida. Entaun sira bele haree kona-ba sira. Oinsá ho ita-boot nia servisu ida maka prevensaun ba HIV ne'e? Estrela Mais nia programa ba prevensaun HIV ne'e, oras ne'e, ne'e oinsá, la'o oinsá? Hanoin katak loloos ne'e, ida-ne'e ha'u atu, oke, tanba husu ona atu dehan katak Estrela Plus mak agora daudaun ne'e foku hela atu halo advokasia. Estrela Plus servisu maka'as loos, ne'ebé mak luta ba semana dehan katak atu halo prevensaun ba iha HIV. I nia mós halo advokasia ba iha ita-nia autoridade lokál sira, ba polísia komunitária sira, no mós komunidade sira, atu redús estigma no diskriminasaun ba ema HIV. Ema ne'ebé moris HIV. Atu nune'e sira bele sente katak buat ida moris ida igualdade umana ne'e iha duni. Tanba se ita-nia estigma no diskriminasaun iha de'it, ema la livre atu halo tratamentu. Dala ruma ema atu voluntáriu, ema atu voluntáriu ba teste, ema ta'uk tanba saida, tanba antes ne'e ema kria tan julgamentu ho estigma ne'e. Tanba ne'e mak Estrela Plus halo advokasia ba iha komunidade sira, no mós polísia komunitária sira, inklui autoridade lokál sira, oinsá mak atu suporta ema hodi fiar an atu bá halo teste, hodi kontinua nafatin tratamentu, atu lakon tratamentu. Se bainhira ita julga nafatin ema, mak ema la bá tratamentu. Entaun maneira ne'ebé iha mak suporta ema ne'e. La'ós atu ataka fali ema ne'e. Karik Estrela Mais servisu hamutuk ho ospitál ka ho servisu saúde sira, durante karik halo mós teste ba ema, hodi hatene katak sira-ne'e livre husi HIV, ka sira-ne'e kona HIV, ka oinsá? Ne'e Estrela Plus durante ne'e suporta ho, hetan servisu hamutuk ho halo koopera hamutuk ho Ministériu Saúde. Ne'ebé mak loloos ne'e ha'u atu dehan katak ida-ne'e ha'u atu la responde, loloos atu ha'u, loloos ha'u-nia kompeténsia atu hatene kle'an ne'e, só iha ami-nia programa manajer no mós mana diretora, ne'ebé mak sei hatene kle'an liu kona-ba ida-ne'e, maibé atu fó informasaun jerál katak buat ne'ebé mak ita, Estrela Plus halo mak iha tinan hira, iha tinan kotuk ba, nia halo indeks estigma, hodi haree katak mudansa saida mak halo peskiza ba iha, oinsá mak ema ne'e bele lakon tratamentu, ne'e tanba saida, atu nota katak saida mak kontribui ema ida bele halai sai husi tratamentu ida-ne'e. Entaun, oinsá mak atu buka solusaun fali ba problema ne'ebé mak Estrela Plus identifika. Hanesan ohin ema halai tratamentu karik tanba nia hetan julgamentu husi parte ida-ne'e. Entaun, ho intervensaun Estrela Plus nian, ba iha parte ne'e atu fó solusaun ba iha parte ida-ne'e. Atu nune'e, bele hetan tiha solusaun, ema ne'e bele konfiansa fali, bele hola parte ba iha tratamentu. Mais ou menus ba tinan oin, liga ho programa ne'e namne. Karik ita-boot sira identifika atu implementa programa sira-ne'e iha Dili, iha munisípiu no, karik atu aumenta liuliu ninia atividade nune'e, sira ne'ebé liuliu ba joven sira ne'ebé seidauk hetan, seidauk iha koñesimentu kle'an kona-ba liuliu kona-ba saúde reprodutiva, prevensaun HIV SIDA, no mós prevensaun violénsia hasoru feto ne'e, nune'e sira bele hetan koñesimentu di'ak liután. Buat ne'ebé maka liga ho ohin ne'e, hanesan ohin ha'u dehan ona, nafatin enkoraja ona belun foin-sa'e sira, no mós ba iha ema adultu sira hotu, atu nafatin inisia ita-nia an atu hola parte iha kualkér formasaun de'it. Entaun, atu nune'e bele suporta ita-nia koñesimentu, atu nune'e bele hatene katak oinsá mak atu asegura ita-nia an husi risku sira, no oinsá mak atu kria fó benefísiu ba ita-nia an. Entaun, ativu informasaun sira, tantu iha diskusaun ka semináriu nasionál sira. Entaun, nune'e ita bele hatene. Buat ne'ebé Estrela Plus halo mak nafatin identifika fatin, depois halo intervensaun ba ema, akumula foin-sa'e sira, no mós adultu sira, komunidade, kobre komunidade hotu-hotu, entre outros lokál sira. No, buat ne'ebé ita sente antes tiha ona katak oinsá atu lori komunidade sira-nia koñesimentu ba iha saúde reprodutiva no seksuál nian. I oinsá mak atu hatene, atu respeita ema seluk nia desizaun ba iha saúde seksuál no reprodutiva. Entaun, se bainhira ha'u, dook ita tama ita-nia la'en, atu dehan katak wainhira tantu parseiru íntimu, se wainhira ita husu karik ita-nia parseiru dehan lae, entaun signifika ita presiza respeita nia. Maibé nia dehan lae mak ita obriga, ne'e mós ita la respeita. Violasaun. Ya. Maske nia ita-nia parseiru. Se ita respeita nia, nia dehan lae, ita mós komprende. Se ita obriga, se maun dehan katak nia mós tama violasaun seksuál. Entaun ita presiza respeita ita-nia parseiru nia desizaun ba iha nia seksualidade. Ema hotu-hotu iha direitu ba iha seksualidade rasik. Ya. Ba oin, mais ou menus atu implementa programa sira presiza mós osan. Karik programa ne'e namuk ne'e hetan suporta husi sé no karik programa ne'e nia kontinuasaun maka iha tinan ida-ne'e ou sei kontinua ba tinan oin, tinan oin mai tan ka sei, mais ou menus nia durasaun oinsá? Atu dehan katak ha'u hanoin ida-ne'e programa ne'e atu responde sira di'ak liu, maibé tanba maun husu ona, atu dehan katak ita hetan suporta husi Nabilan. Suporta husi Nabilan, ne'ebé mak luta maka'as mós, mas ho atividade, planu ho implementa atividade namuk ne'e atu halo prevensaun ba iha, suporta Estrela Plus atu halo implementa atividade namuk, hodi halo prevensaun violénsia kontra feto. Entaun, maske ita ko'alia kona-ba violénsia kontra feto, maibé nia sesaun ne'ebé mak ita halo, sesaun lubun boot ida. Sesaun lubun boot ida. No, ita-nia espera mak programa ida-ne'e la hotu de'it, kontinua nafatin ba oin, atu nune'e ema hotu-hotu bele hetan informasaun ida-ne'ebé mak di'ak, atu nune'e ema hotu-hotu bele iha abilidade no koñesimentu, oinsá maka atu lori sira-nia an ne'e ba moris sira ne'ebé saudavel no harmonia nia laran. Inklui seguru. Abin Lourdes, ita-boot sira-nia partisipasaun iha programa ne'e namuk ka iha atividade Estrela Mais ne'e, ne'e la'ós dehan fim mak ida-ne'e, ne'e hanesan inísiu. Karik ba oin, saida maka ita-boot hanesan partisipante sei suporta, nune'e implementasaun programa ne'e namuk liga ho prevensaun violénsia hasoru feto, no mós saúde reprodutiva, no mós prevensaun HIV SIDA ne'e bele la'o di'ak liután. Di'ak, hanesan partisipante ba oin, buat ne'ebé mak ha'u hetan ona, karik iha oportunidade mai ha'u, atu nune'e ha'u bele fahe fali formasaun ne'e ba iha komunidade sira, no mós ba iha joven sira. Atu nune'e bele hasa'e sira-nia koñesimentu kle'an liután, ba iha oinsá halo prevensaun ba iha violénsia, oinsá halo prevensaun ba iha moras hada'et sira, hanesan HIV SIDA, no seluk tan ne'ebé mak relevante ho moras hada'et, no mós oinsá halo tratamentu ba ema ne'ebé moris ho HIV, sem julga ka halo estigma no diskriminasaun ba ema seluk. Entaun husi ne'e bele hasa'e sira-nia koñesimentu ne'ebé mak la barak, maibé natoon ona oinsá atu halo prevensaun ba iha kualkér violentu ne'ebé mak akontese. Oinsá ho maun Januário? Di'ak, sesaun ne'ebé mak ami hetan husi NeNaMu, katak matéria barak lubun ida ne'ebé mak ami aprende, hanesan liuliu iha, ha'u fila fali ba hanesan iha violénsia kontra feto. Dala barak violénsia ne'e mosu, ne'e husi fatores barak loos. Iha fatór ekonomia, dala ruma husi deskonfia, menus informasoens, iha konsumu alkohol. Entaun hirak ne'e, fatór hirak ne'e mak kontribui ba violénsia. Entaun violénsia ne'e mosu liuhusi prátika ida kbiit ida negativu. Bainhira mane sira sempre uza sira-nia kbiit ne'ebé maka aas, sira sempre hanehan feto. Entaun, ida-ne'e mosu ona violénsia. Katak sira la iha, la kontrola ba sira-nia emosaun, la jere sira-nia hirus sira, maka ida-ne'e akontese, feto sira sempre vítima hela de'it. Entaun, dala ruma menus iha ekonomia, entaun, entre la iha komunikasaun ida di'ak, buat ruma ne'ebé falta iha uma laran, ne'e sempre konflitu ne'e mosu ona. Entaun, bainhira mane sira ba iha liur mak konsumu alkohol, entaun tama mai maka sira-nia ferik-oan ko'alia sira la rona, entaun ida-ne'e violénsia mosu ona. Maksudnya, husi hirak ne'e, fatór hirak ne'e mak kontribui ba violénsia. Entaun, para ita hakarak mak atu prevene ba violénsia, maka ita tenke pratika kbiit ida pozitivu. Mane sira tenke kontrola sira-nia emosaun, sira tenke iha komunikasaun ida di'ak. Bainhira buat ruma ne'ebé maka falta iha uma laran, ita presiza halo komunika. Atu nune'e ita bele garante katak relasaun ida ne'ebé maka saudavel. Ok. Bom, Adriano, tanba kestaun tempu, mais ou menos ita-boot bele husik hela mensajen ba públiku, liga ho atividade NeNaMu nian ne'ebé halo servisu maka'as, liga ho prevensaun violénsia hasoru feto, no mós relasaun saudavel, no mós prevensaun ba HIV, nune'e ita-nia komunidade sira bele entende katak, oh, bainhira ita la kumpre buat sira-ne'e maka sei akontese problema, sei akontese moras, sei lori moras hada'et ba ita-nia isin-lolon. Mas ita-boot nia mensajen ruma ba públiku. Ya, ba ha'u-nia belun foin-sa'e sira, no rona-na'in sira, ba tantu foin-sa'e no adultu sira hotu, atu dehan katak kontinua ativu ba iha informasaun sira, tantu semináriu nasionál, tantu informasaun kualkér, ou tantu diskursu ruma, ita-boot sira ativu ba. Atu nune'e, bele lori ita-boot sira, bele hapara hela, no koñese hela kona-ba oinsá mak atu halo prevensaun ba ita-nia an, no mós oinsá mak benefísiu husi halo prevensaun violénsia kontra feto, no mós benefísiu husi komunikasaun ne'ebé mak saudavel. Entaun, bainhira ita-boot sira bele hapara, ha'u fiar katak ita-boot sira bele reflete ita-boot sira-nia an, hodi kontribui ba mudansa komunidade ne'ebé mak saudavel, no komunidade ne'ebé mak kontente. Entaun, atu dehan katak kontinua nafatin pratika kbiit sira ne'ebé mak pozitivu iha ita-boot sira-nia moris. Bainhira ita-boot sira kontinua pratika kbiit pozitivu iha ita-boot sira-nia moris, mak ida-ne'e hanesan kontribui mós ba dezenvolvimentu nasaun rai doben ida-ne'e, nasaun Timor-Leste. Bainhira pratika kbiit pozitivu, signifika kontribuisaun ba rai doben nia susesu iha futuru. Tanba ema hotu sei moris iha pás, no saudavel, no hakmatek. Entaun, kontinua pratika kbiit pozitivu, hanesan saida, respeitu malu, suporta malu, tulun malu, no sempre lori malu ba atinje buat ne'ebé mak furak iha futuru. La'ós atu estraga malu. Oke. Dala ida tan, obrigadu barak ba maun Januário, mana Lourdes, no mós maun Adriano, ne'ebé sharing ona sira-nia esperiénsia liga ho programa NeNaMu nian, ne'ebé halo liuliu ba atividade prevensaun violénsia hasoru feto, saúde reprodutiva, no mós prevensaun hasoru moras HIV sira, HIV. Ho esperiénsia sira ne'ebé sharing hosi ita-nia bainaka na'in-tolu ne'e, fiar katak sei tulun ita-nia foin-sa'e sira, ka ita-nia komunidade sira, atu halo prevensaun, ka atu jere sira-nia an liga ho problema sira hasoru feto. No mós atu halo prevensaun ba moras sira ne'ebé oras ne'e daudaun iha ita-nia rain, liuliu prevensaun ba moras hada'et sira hanesan HIV sira. Nune'e lori ekipa ne'ebé servisu ba programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.